कायो भाभी, ई गोड़ पे कासा मक्या कने सोल्या ई? हैं? तोड़िए कोने, सब सोली सोली ने देखी लिया, सबे। सब मक्या उगाड़ा कर दिया, अणा पोशा थी वटे दिया। कुण तो सो यो? हाय, मु तो मु एबार आई तो मने देखियो। सब मक्या उगाड़ा करी मेल्या। कासा ही पाके कितरू कई है? ने कणा हुड़ा ने कागला ने सब खाई जागा अटे। अरे, ये तो मने कीधा, मने खावा बोले 2-3 दिन पहला मक्या तोड़िया। तो मक्या में तो मक्की नाना ना, कण नाना ना बारीक बारीक है। तो सब कण में बपैया। तो मने सब का फोतरा खोल दिया, हवा लागे तो कण थोड़ा बड़ा वी जागा। का रे पीरिया, तू वेंडो है कई? कासा मक्या को सोले है गोड़ पे, अबे पाके कितरू गा? अरे, सब हुड़ा हिंदा वी जागा, सब मक्या खाई जागा ई। अबे थो दन रात रखवारी करनी पड़ेगा या। अरे काकी, अरे मक्की बपाई री थी और मक्या में कण नाना ना रिया था। हमारी बात तो मानो न मानो, मने जद ती अणा का ऊपर का फोतरा हटाया नी, 2 दन में कण जबरा जबरा वई है। एश मक्की हऊ पाकेगा, भले देखी लीजो थी। का रे पीरिया, मक्या उगाड़ा खाली अणी लेन में कीदा के आखा खेत में हाथ नी लगाया थने के? अरे ओ बुआ जी, अरे 2 दन वैया मो, 2-2 घंटा रोज मु ऊपर का सोतरा हेड़ी रो अणा का, तो पूरा खेत में हेड़िया मने काले हाथ तक। अबे पूरा खेत की मक्की 1 नंबर पाकेगा, भले रिकॉर्ड कर लीजो, थाए खेत्या करता नी आवे। मक्की तो में बपाई जावे ना फोतरा में ने मक्की कई पेदा वे। अणा खोलोगे, टेम रेता अणा खोल लो ऊपर सोलटा तो हवा लागे तो कण बड़ा तो वे। ओ मारा बाप, इ सोरा ने पूरा खेत का मक्या वगाड़ी लाख्या। अबे कागला ने हुड़ा ने सब खाई जागा। ने ई मक्की पे समड़ाली हुई जागा ने कासी री जागा ई मक्की। एश मक्की ही साबर नी आगा। यो सोरो मो मक्की रोटो नी खावा देगा एश। काय लाड़ी, अरे माते हाथ दीने क्यों रोई री है? कई वई गयो? कई नुकसान वई गयो कई? काय लाड़ी, एलके यो मक्या को कशो बिजवारो आयो? मक्या के ऊपर फोतरा ही कोनी। वना फोतरा का मक्या तो मने मारी जिंदगी में पहली बार देख्या। हैं, यो हऊ कीधो थाने एलके, एलके थाए मक्या सोलना नी पड़ेगा, डायरेक्ट तोड़ी तोड़ी ने बोरिया भर लीजो। अरे जीशा, अरे आ बिजवारो तो यो पेला वारो जे हो, ई तो सब मक्या अणी पीरिया ने सोल्या। पूरा खेत का मक्या गोड़ पे जे है ने, ने सोली सोल दिया, कासा मक्या ही सोल दिया ने। मो नी लागे गेल के मक्या पाकेगा। अणको केणो थो कि मक्या बपई रा था अंदर, कण बपई रा था, जो अबे कण बड़ा वी जागा। जीशा, यो काम तो हऊ कीधो नी मने। अरे, मैं मक्या का जो कण था नी, वी सब बपई रा था, हवा नी लागी री थी। नाना ना ये तो कण। तो मूं पूग्यो, 2 दन लागे, सब मक्या मने सोल दिया। मने के अबे पाकेगा मक्या ही। कारे उलार घोड़ा, यो काम थने कीधो? सब मक्या कासा रही जागा ने? कारे मारे दांत कोन जो, मु तो होसी रो तो के एलके मक्की का रोटा खाऊंगा 2-3 महीना थी। सब मक्की वगाड़ी मेली थने। वारे उलार घोड़ा, सब थारो किया धरायो है, काम वत्ता करे कोनी, आखा दिन वगाड़ा करे। मो 2 दिन लाग्या, ने सब मक्या का सोलटा मने बगले कीना, मन तो एलकी सब्जी सही काम कीनो, तो ही मोज कुटो। जई रो हूँ तो, मोई मो कुटो। अरे भाभी, उबा वई जाओ, मत होश करो, पाकी जाए तो मक्या। अरे मक्या तो हऊ पाकेगा ई तो, पाणी पड़ी रो है, ने गोड़ भी हऊ लीला है, बढ़िया पाकेगा ई तो, होश मत करो तो। अरे शांति जीजी, मु होसी री गेल के, मक्या उबी है जो मक्या हऊ पाकेगा, पण इ सोरा ने 2 दिन में सब नाश कर दियो मक्की को। एश तो मो नी लागे कि मक्की का रोटा खाई पाऊंगा आप ही। कई रेगा अबे, मक्की मोल लानी पड़ेगा। लाड़ी, होश मत कर, मक्या पाकी जागा ई तो। कण ऊपर सोलटा बगले कीधा है, गोड़ थी बगले थोड़ी व्या मक्या कई। हाल तो कश उतरेगा अणा में, कण बड़ा वेगा ने पाकी जागा ई तो। खाली हां जेवर नगे राखनी पड़ेगा। कई कोनी, मु आया करूँगा, हुड़ा ने कागला नगे राखी लूँगा। दर्शक बंधुओं, थी बताओ, मारे मक्या पाकेगा नी पाकेगा? अबे सोलटा थी बगले विया तो मक्या तो पाकी जाएगी। पाकी जाएगा तो कमेंट करो थी, ने बताओ मो, नी तो फिर मु होश करूँ। दर्शकों, अरे, मूं बूढ़ो ठाड़ो 80 साल को आदमी हूँ। अणी चैनल लाइक ने सब्सक्राइब कर दीजो, मारी वात मान लीजो, ने सब्सक्राइब करिया करो, ने लाइक करिया करो। ई वीडियो थाए मलता रहेगा टेम पे। ने मारी लाड़ी की बात सुन लीजो, ने अणे बता दीजो कि अणके मक्या पाकेगा नी पाकेगा। राम राम।